สวัสดีจ้า เพื่อนๆ สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายจันมีคำถามและมีคำแนะนำเนาะจ้ะ และกะไผมารับชมก็ดีเนาะจ้ะ การที่ผู้ใดสิเดินสายฝอ และคิดสิมาอยู่ในต่างประเทศเนาะจ้ะ ต้องเตรียมตัวแบบใด เนาะจ้ะ อันนี้ยายจันสิเล่าให้ฟัง เว้าให้ฟังเนาะจ้ะ ผู้ใดสิเว้าจั่งใด เฮาอย่าไปเอาหูใส่เด้อพี่น้องเด้อ ใครจะพูดอย่างไร จะไปแบบไหน การที่เฮาสิย้ายมาอยู่ในต่างประเทศกับผัว เฮาต้องเตรียมพร้อม บ่ต้อง คิดอิหยังเลยล่ะจ้ะ เฮาคิดว่าอยากมาทำงานหาเงิน หรือเราอยากมานั่งอยู่นอนกิน เฮาเตรียมตัวไว้เลย ก่อนที่เฮาสิคบกับฝรั่ง เฮาอยากคบกับฝรั่งเพื่อหยัง เฮาอยากมาอยู่กับเขาเพื่อหยังเนาะจ้ะ แต่ทุกวันนี้ ยายจันบอกเด้อจ้ะ ฝรั่งเขาบ่ได้ให้เฮานั่งอยู่นอนกินเนาะจ้ะ แล้วกะอยู่ประเทศเขา มันต้องทำตามกฎหมายบ้านเขา มันต้องทำตามกฎหมายบ้านเขาบังคับเนาะจ้ะ แล้วกะยายจันบ่อยากให้ตื่นตระหนกตกใจ บ่อยากให้คาดหวังว่าสิได้สัญชงสัญชาติเนาะจ้ะ เพราะว่าเราคิดในใจเลยว่าเราออกบ้านมาเพื่ออะไร เฮามาหาสัญชาติที่สองที่สามบ่ หรือเฮาจะออกบ้านมาเพื่อหาเงินไปสู่ครอบครัวเรา และหาเงินเพื่อสิไปอยู่ในเมืองไทยให้มันสบายที่สุด ให้มันสุขสบายที่สุด เฮามีทุกอย่างเพียงพอ มีบ้าน มีรถ มีที่ดอกที่ดิน เฮาตั้งใจ เฮาตั้งเป้าหมายมาเพื่อหยังในต่างแดน เฮาตั้งเป้าหมายไว้เพื่อหยัง ที่จะมาอยู่กับสามีต่างประเทศเนาะจ้ะ เฮา ตั้งเป้าหมายว่าเพื่อเงินหรือเพื่อมาขอสัญชาติเนาะจ้ะ เฮาบ่ต้องไปคาดหวังดอกว่า เฮาได้สัญชาติแล้วเฮาสิไปเที่ยวไปประเทศอิหยังง่ายๆ มันบ่ได้เกี่ยวดอกจ้ะ มันบ่ได้เกี่ยว เฮ็ดวีซ่าไปประเทศใดก็ได้ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดผิดกฎอิหยังเขาเนาะจ้ะ เฮาบ่เฮ็ดผิดกฎอิหยังเขา เฮาขอไปเที่ยวได้ทุกรอบโลก ว่าตั้งแต่เฮามีเงิน เงินน่ะ เงินตัวเดียวน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม แค่นั้นพี่น้อง ถ้าเฮามีเงินเก็บ ถ้าเฮามาอยู่ในต่างประเทศ เฮามีงาน เฮามีเงินเก็บ เฮามีทุกอย่างเพียงพอแล้ว เฮาเก็บสปอร์ตละ เฮาเก็บเงินเพียงพอแล้ว เฮาบ่ต้องไปกังวลดอกว่าสิต้องนั่น นี่ หนึ่ง อันดับแรกเลย คือมีเงินเก็บเนาะจ้ะ มาอยู่บ้านเขา มีงานทำ มีเงินเก็บ เก็บเงินไว้ให้มากที่สุดเนาะจ้ะ เรื่องอื่นเฮาบ่ต้องไปกังวลว่า สิได้สัญชาติบ่ สิได้ อยู่จักปี สิได้อิหยังบ่ เฮาบ่ต้องไปกังวลแนวนั้นเนาะจ้ะ พี่น้อง อันนี้ยายจันขอเป็นกำลังใจเนาะจ้ะ บ่ต้องกังวลว่า สิได้สัญชาติเขาบ่ สิได้อันนั้นบ่ ต้องสอบเอา ต้องอันนี้เอา เฮาสิอยู่จนตุย จนได้ตุยพู้นบ่พี่น้อง เฮาสิได้สักไม้ อยู่บ้านประเทศเขาจนเฮาสักไม้กันเฒ่าพู้นบ่ เนาะ แม่นบ่พี่น้อง เฮามาหาเงิน เฮาอยากเก็บให้มันหลายที่สุด เพื่อเฮาสิกลับไปอยู่ภูมิลำเนาเฮาให้มันมีความสุขที่สุด มื้อนี้ยายจันขอฝากคลิปไว้ แต่คลิปต่อไปยายจันสิเว้าให้มันมีประโยชน์ขึ้น กระชับขึ้นกว่านี้ คลิปนี้ยายจันขอฝากไว้ส่ำนี้ ถ้าผู้ใดสิคิดอยากมามีผัวฝรั่งกะบ่ต้องกังวลอิหยัง แล้วก็ให้เตรียมการไว้ว่า ออกบ้านมาเพื่อหยัง เฮาออกบ้านมาเพื่อหยัง ถามใจตัวเอง บ่แม่นว่าออกบ้านมาแล้วต้องการสัญชาติ ต้องการได้ ต้องได้สัญชาติบ้านเขา เฮาบ่ได้มุ่งหวังว่าเฮาสิแก่ตุยอยู่บ้านเขาดอกพี่น้อง ได้บ่ได้ บ่ต้องกังวล อันนี้ยายจันขอฝากเนาะจ้ะเนาะ ขอฝากเป็นกำลังใจ คนใหม่ๆที่สิมาอยู่ในต่างถิ่นต่างแดน อย่าไปกังวลเรื่องสัญชาติเด้อจ้ะ กังวลเรื่องเงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม กังวลแนวนี้แนวเดียวพี่น้อง มีเงินหลายที่สุด ดีที่สุดจ้ะ เรื่องสัญชงสัญชาติเฮาบ่ต้องกังวล เงินน่ะมีไหม แค่นั้นล่ะ เงินน่ะมีไหม ถามเฮาว่าเฮาอยากออกบ้านมาเพื่อหยัง คลิปต่อไปยายจันสิเว้าสู่ฟังอีกเนาะจ้ะ เรื่องใดดีๆ แนะนำ สิ่งใดที่ดี ยายจันสิแนะนำ ยายจันบ่ให้กังวลว่าเฮ็ดแบบใดมันจั่งค่อยสิอยู่ประเทศนอกให้มีความสุขได้เนาะจ้ะ เงิน งาน แค่นั้น จบ.